Ankarakiwa hermano Delfino Ino, jupa joliyat jat'atarakiwa, aka justicia taypits ukhamaraki, hermano Delfino. Kamisaki, buenas tardes, hermano. Buenas tardes, kullaka Carla, mä jallalla, hermano. También aka nuestros ayllus, markas, suyus, uka tuqunakaru arunt'añani aksa Radio San Gabriel tuqutpacha, jupanakasti hasta hay veces uywampi, yapumpiwa, khaysa ayllus, markas, suyus, uka tuqunakanxa sarnaqt'appacha, aksatpacha jallallt'añani, kullaka Carla. Walik, taqinis katuqt'asiñan aruntaw saraktan, khaysa provincias tuqinakan, graduaciones ukanakampi walipin akurunakan chikañcht'asipxarakpachatanampi, ukhamaw chikañchataskaraki. Hermano Delfino, ukhamat arxataskarakiyatañaw sayatan, akurunakan waliwa partidos políticos jupanakaxa alianzas taqtapxaraki. Comowa, kullaka Carla, uñjawitänwa jichhürunakaxa, pusi partidos políticos, khaya Santa Cruz markan jupanakaxa mä convenio interinstitucional lurt'apxi, aka jilata Carlos Mesa, señor Tuto Quiroga, ukatsti Samuel Doria Medina, ukhamaraki representante aka jilata Camacho tuquta también, ¿no? Entonces, uka pusiri partidos políticos jupanakaxa sapxiwa, ya está, mä frente wakiyañani como opositor al oficialismo y al MAS, sasa jupanaka wakt'ayapxi uka tuquna, ¿no? Pero uka tuqunxa yo creo, kullaka Carla, jumanakasa como medios de comunicaciones, ukhamaraki aka jilatas, kullakas, aka ayllus, markas, aka a nivel provincia, departamentonakansa, aka a nivel Estado Plurinacional, uka tuqunsa, kullaka Carla, mä aka jilatanakanxa walja pasadunakaw utji, ¿no? Kullaka, un ejemplo, por ejemplo, jilata Samuel Doria Medina ha sido el primer, ¿no?, enemigo del Estado boliviano antes republicano. Gracias a esos señores se han privatizado todas las empresas estatales estratégicas de nuestro Estado republicano, ukapacha, ¿no, kullaka? Entonces, mä aka wali pasadunakanpi utjarakixa, kullaka. Ahora, el señor Tuto también ha sido un año presidente, desde el 2021 a 2022 ha sido presidente también, ha sido vicepresidente del señor Hugo Banzer Suárez. Uka tuqunxa, jupanakaxa, mä aka wali jaqmachäwinakapi utji, discriminación hacia pueblos indígenas originarios, también vulneración de derechos, ukhamaraki utjarakïnwa avasallamientos, cooperativas, concesiones mineras, jupanakaxa satantäwiyapxiwa empresas privadas, empresas grandes capitalistas, aka recurso natural jiwasanakan recurso utjki uk explotañataki. Ukhamarakiwa q'alluchäwiyapxi nuestra madre tierra, contaminäwiyapxi nuestro recurso hídrico, sin consenso de la comunidad o del comunario, sin consenso de los dirigentes o de las autoridades originarias uka tuquna, ¿no? Entonces, ukatwa quizás, hermanos, jupanakaxa mayacht'asiñ amtapxaraki, porque wiltatwa jupanakaxa mantañ munapxi apnaqañataki aka jichhüruxa Estado Plurinacional uka tuqunxa. Entonces, jupanakanxa utjiwa mä interés propio, kunamatixa utjistu jichhürunxa jach'pacha recurso natural, kawkhantix qullqi utjixa, es litio, ¿no? Entonces, uka amtäwinakampiw jupanakaxa sarxarupxi, pero también amuyt'arakiñasaw jiwasanakax, porque jiwasanakanxa, ukatwa jiwasanakansa líderes sapxänxa, q'arax q'arakipunirakiwa, sasa, ¿no? Entonces, también nuestro jilata, kunamatixa, jilata Carlos Mesa, también tiene un pasado, ha sido vicepresidente del Gonzalo Sánchez de Lozada. Ukhama. Han trabajado desde el 2002 hasta el 2003, ukhama, ¿no? Ukatxa también ha sido un presidente interino, sucesión makatawi, vicepresidentet presidenteru. Entonces, juparuxa ukapachax confiatanpi, kullaka Carla. Aka jilatas, hermanos y hermanas, líderes, aka ukapach maranakanxa, aka 2002, 2003 ukanakanxa, jupanakax yatipxi. Entonces, jupanakaruxa confiatänwa jilata Carlos Mesa sasina, jupa presidente irpxarpan aka Estado republicano sasina. Entonces, aka Altupata markansa mä jach'a tantachäwi, cabildo sasaw lurasinxa, kullaka Carla. Entonces, ukansa jupaxa arsuwayiwa, janiwa perdonkañäniti Gonzalo Sánchez de Lozada aka jiwaräwi, ukanaka aka Bolivia markanxa sasaw säna. Entonces, janiwa jupaxa uksa phuqhawïkarakiti, ukatsti jupaxa mayormente resertasiwixipï aka presidente constitucionaljam sarxarkän ukatx, kullaka Carla, ¿no? Porque aka medios de comunicaciones uka tuqunakan jupaxa sänwa, janiwa Bolivianx qullqix utjiti. Bolivia markaxa ya está chhaqañampiw, jiwañampiw sasapïsix, ¿no? Entonces, janiti nayaxa qullqi anqa markat mayt'askäxa, entonces, janiwa payllawinakas profesores, militares, médicos, policías, ukanakatakixa, khitinakatixa funcionario público ukaptax jumanakatakixa qullqix utjit sasaxay, jupaxa renunciawichix. Primera carta de renuncia rechazchixay poblacionax, kullaka Carla. Entonces, segunda carta de renuncianxa, recién aceptataxchix, ukatxay jupaxa sarawixchix sasin, todavía aka jilata Evo ukapachaxa, aka líder sasa saltankan, ukapachaw juparkuna jisk'achawi medios de comunicación ist'pachata, a ver, jilata Evo gobernir jutpan sischixay. Facilaw parlaña anqatx, porque jiwasan aka país Bolivian janiw qullqix utjit sawichïnxa, ¿no ve? Entonces, uka tuqunak amuyt'añanxa wali jach'apï parlaña aka ideología capital colonial uka tuqunakanxa, ¿no? Entonces, ukatxaya mantawichixa jilata Rodrigo Veltzé, abogado también, ukawa convocawixi a las elecciones nacionales, ¿no? Aka elecciones generales uka tuqur, ukatpï 2006, qalltixa aka jilata Evo Morales también, aka Movimiento al Socialismo, aka MAS tuqumpix, kullaka. Ukhamatwa qhanañcht'askarak, hermano Delfino, khitinakatixa aka alianza lurawayapxi. Nanakax sar amtapxäwa elecciones nacionales uka tuqir sasina, khitinakatayna sata Carlos Mesa, Tuto Quiroga, Doria Medina, jupanakax sasina. Pero jupanakaxa sapxipï nanakax Bolivia markan jakiriptwa, jichha Bolivia markanxa nanakax sum yatiptxa administración pública, uksa taypita, qullqi tuqits nanakax empresarios ukhamapt sasinsa tata Doria Medina, jupaxa qhanañcharaki. Ampi pasiri urunakatpachwa El Alto markarus puriniway, yaqha departamentonakaru, jay ukhamata. Mä aka tuqitxa yatichañaw markachirinakar emprendedores, emprendimientos ukanakaw utjañapa, ch'amañchatañapaw. Nayaxa amtayarakt markachirinakaruxa, o gobierno central uksa tuqir purkaxa ukhaxa, impuestos ukanakxa chhaqayataniwa mä qawqhapachanaka, kawkhantix akax sañani mayni emprendedor, jan ukax microempresario sartañ munt jupanakatakix, sasin sasurakïn hermano Delfino. A ver, jawsanaka tuqt'añan, markachirinakaw arsañ munapxaraki. Kamisaki hermano, jumankiw arsasinkaki. Waliki, waliki, sañan. 283 25 70 tuqiru jawsant'anipxarakisma, jay ukhamat qhanañcht'apxarakistwa ampi. 283 25 70. Saskayätan hermano Delfino, aksa tuqit ukhamata propuestas, jichhax taqikunap hasta nak lurax, ak lurax, ukhamatanakax utjapxarakini, naya hasta Bolivia jaqiptayaxa, qullqits hastapin, janiw kunas irxatkanit, ukham arsurinakas utjakirakini, hermano. Kumawa kullaka Carla, aka propuesta jilata Samuel, yatxtanwa kullaka, jupaxa, sí. Emprendedor para su interés partidario, qhanañapay, ¿no? Pero jiwas kasta jilat kullakanakatakixa, jupaxa janiw mä emprendimientos waqaychawikiti. Siendo como ministro de Planificación, ¿no? Época del Goni. Uka tuqunxa jupaxa janiwa mä emprendimiento jiwasanakatakixa wakichawikit. Entonces, jupan kunas amtapaxa, hay veces aka jilata Samuel Doria Medina, Carlos Mesa, Tuto Quirogas, uka jilat kullakana, uka jilatanakan amtapaxa, jupanakaxa puriñwa munapxarakiki, kunamatixa aka ideología capital colonial, uka tuquruwa jupanakaxa puriñwa. A ver, katuqt'añan jawsawina. Kamisaki, hermano, jumankiw art'asinkakima, ist'asipksmawa. Hermana Carla, buenas tardes, y a todos los oyentes. Me llamo Benjamín Braña, soy seguidor del programa. Mira que realmente es preocupante, es verdad que los exmandatarios se han reunido, pero no son personas idóneas, adecuadas para conducir el país. Ya lo conocemos como Carlos de Mesa, Jorge Quiroga, Doria Medina también es uno de los que ha colaborado con el gobierno del MIR, pero también se ha aprovechado de ese gobierno, ese Doria Medina. Conocemos eso y no puede ser. Entonces, ahora todos hemos confiado a Evo Morales, por mi parte, incluso yo confié y apoyé, pero también destrozó Evo Morales la situación de la economía. Por eso ahorita estamos tal como estamos. Muy parecido al Banzer, cuando Banzer entró con un golpe de Estado, había bastante dinero, también igual lo malgastó Banzer, por eso que en UDP llegamos total crisis tremendamente. Estamos a punto de llegar a eso, entonces los gobiernos tienen que pensar siempre el futuro, aparte del presente, toda la vida, mejorar, no estar pensando los 15.000 millones que hubo, dijo el Evo Morales, de reserva, decía, pero el Perú tenía 75.000 millones de reserva, no decía nada. Entonces, siempre el gobierno tiene que pensar lo mejor, tener más inversión de capital extranjera, la única alternativa que nos van a conducir para el principio. Un gobierno también, el socialismo no da esa cobertura, anula. Entonces mejor sería una liberal para que a fin de que atraiga empresas privadas y como bolivianos también, a muchos tienen dinero, emprender alguna empresa y el gobierno tiene que dar seguridad jurídica para que tenga esa facilidad de poder trabajar y también tener empleo para mucha gente. Podría tener 1000 empleos o menos empleos, pero con condiciones de derecho a vacación, derecho a salud, derecho a jubilación, todo ahí se va, mientras el socialismo no da eso. Entonces pensamos otra persona, ojalá que aparezca una persona que nos convenza y apoyemos para el bien del país, no solo para un grupo, sino para todos los bolivianos. Gracias, hermana Carla, y buenas tardes. Walik. Hermano Delfín. Ukhamawa, kunamati aka jilatasanxa, kunamati ninkharitasa sarkiyasnawa, aka jilatas pasadonixiwa sasin. Akata también aka jilata Camacho, representantipas también uñt'araktanwa khitisa ukwa jilataxa, ¿no? Entonces, uka tuqunxa kullaka quizás amuyt'añachispa. A ver, aka 2003, 2004, 2003, 2002, uka aynacharux kullaka. Janiwa utjänti un comercio libre, independiente, janiwa jiwasanakaxa kuna mercadería apasinimpuirkayasnati. Anqa markatsa, jan uka akhama contrabando tuqutsa janiwa, ¿no? Jiwasanakax ukapachaxa sometitäsnänwa a las mayoristas, uka jach'a grandes capitalistas, empresarios, ukanakapi importación, exportación apanipxänxa. Entonces, ukanxa, jupanakaxa, uka empresanakaxa, mayoristanakaxa sapxänwa, se necesita una cholita vendedora para ropa, se necesita una cholita, ukhamakamakimpi kullaka. Entonces, ukapachaxa, jiwasanakaxa, sometitäsnanpi a la ideología capital colonial uka tuquru, ¿no? Entonces, amtarakpachätawa quizás kullaka Carla, janiwa utjkänti mä independiente contratista aka construcción tuqunxa. Utjänwa, apnaqapxänwa arquitectos, ingenieros, pero pura micros empresas. Entonces, uka microempresanakaxa, hay veces kunamach, ukapachax kullaka, jiwasanxa, jilat kullakanakaxa, jiwasa clasexa, janipi universidadanakarux tatkapxän, ni como arquitecto, ni como abogado, ni ingeniero, jani ukaru. Universidad casi estábamos privados, uka tuqun. Aka educación tuqunsa, por ejemplo, naya amtwa aka jisk'pachakasa aka 1990 ukapachanxa, por ejemplo, nanakanxa educación tuqunxa, tatax mamaxapi pagasin nay yatiqayañataki, hasta quinto básico, ¿no? Entonces, uka tuqunxa, janiwa utjkänti mayormente educación, ni salud, janiwa utjkänti una democracia verdadera. Janiwa utjkänti la democracia representativa, uka tuqun aka jilata tantacht'askapxixa, aka alianza lurañatakixa. Entonces, uka tuqun amtasinxa kullaka, entonces, ukatwa jupanakax jichhüruxa amtapxi kuna privatizaña aka empresas, utjkistu todavía Entel, utjkarkistu Yacimiento, ukanaka privatizxañataki. Ahora, kunasa, aka ideología capital uka tuquxa, jupanakax apnaqañ munapxix kullaka, uka ideología capitalismo uka tuqunxa kullaka, mä jaqikixay dueñochix uka empresat. Un ejemplo, como Samuel Doria Medina. Jupaxa era empresario del cemento. Pero ese uno solo era, pues, el líder. Él tenía poder de esa empresa. Pero los demás hermanos y hermanas, gente de nuestra clase, kullaka Carla, nosotros hemos sido obreros y esclavos asalariados, sus obreros de ellos. Quizás mä juk'a payllawinak utjchïn ukapacha, por eso amtañäni kullaka Carla, jornalaxa ukapachanakaxa era pues 15 bolivianos, 18 bolivianos, uka, ¿no? Entonces aka jilatas capitalistas, aka colonial tuqun jupanakaxa, walpi qullqichasiwayapxix aka Bolivia markata. No en tema con las empresas capitalistas nomás, sino también explotando nuestros recursos naturales a la manera que quieren ellos. Sin ningún estudio ambiental, sin ningún estudio geólogo, ukanakampi jupanakaxa, y hasta sarantawayapxi munañanakapar, ukatwa jichhürusa kullaka, utjaski, ¿no? De Gonzalo Sánchez de Lozada, por ejemplo, Sinchi Wayra, una empresa privada sumamente para Gonzalo Sánchez de Lozada. Y estando presidente, tenía una empresa privada, ¿no? Entonces, ukanakawa wali llakiskaña aka tuqinxa, ukatpi hay veces jilat kullakanaka, jichhürunaka, jiwasanakaxa mä juk'a, mä qullqi waxt'ata, mä almuerzo waxt'ata, llunk'ata takisktanwa aka jilatas, neoliberales jupanaka apnaqawikistu, ukanakarux kullaka, ¿no? Entonces, ukatwa quizás aka Alto markaru Samuel Doria Medina puriniwi, jiwas kasta jaqinakax sarantarakipï, hermanos, ¿no? Entonces, ukawa wali llakiskañ jiwasanakan, janiwa suma amuyäwi utjkiti, porque aka jilat, uka pusi jilatanakaxa walwa aka país uka tuqiru ñanqhachawayapxi, inclusamente ya Bolivia ya tenía que estar, pues, o en Perú, en Chile. Ukanwa Carlos Mesaxa pronunciawiyax kullaka Carla. Entonces, ukanakxa walwa jiwasanakaxa amuyt'asiñasa, porque utjiwa walja aka 2025 ta chhijllawinakax saranchinixay kullaka. Jupanakaxa chhijllasipxaniwa khitisa como candidato sarani, khitirakisa como vicepresidente, kunanaksa apthapi, porque jupanakanxa ideologiapaxa utjchixay jaljasiñataki, ¿no? Vos apoye, vas a ser ministro de eso, vas a hacer esto, jupanakaxa ukhamay t'aqanuqasiwayapxänxa, ¿no? Entonces, janiwa askikiti jiwasanaka sigue jupanakaru llunk'usiskaña, yatkaspacha, aka jiwasanakan awichanakasa, tatanakasar wal ñanqhachäwi, jisk'achäwiyapxi, sometewiyapxi, ukaruxa janiwa wistata kutintayañaxa walkaspati como presidente del Estado Plurinacional tuqiruxa, kullaka Carla. Wakicht'asipxañanakasaw pueblos indígenas uksa taypita, ñakixay jupanakax mayacht'asipxi, alianzas ukanakaw lurasini, akaxa ñamakisam, uka alianzas taypitx mayni candidatuwa sarantanixay ukham amtanakaw utjarakampi, pero jiwas taypitsti, hermano Delfín, wakicht'asipxañanakasa aruki qhipachax aru utjaraki sasina, wakicht'asiñani, candidatos utjañapawa aka pueblos indígenas uksa tuqinakat sasina. Ukhamawa, hay veces ukatawa kunamatix ninkrita jilata jawst'äwinxa sarakinxa, ukatxa apasiwa elecciones 2006, mantiwa jilata Evo Morales también. Entonces, jupanakaxa sapxanpi aka jilata Evo Moralesax yasta, aka país Bolivia chhaqtayxaniwa, ¿no? Pero también janiwa ukhamäxanti, quizás también Pachamama o la Pacha bendecirá, ¿no? Ukatwa bonanzas utjawayaraki aka petróleo tuqinxa. Entonces, ya jilata Evo Moralesax presidenter mantasaxa, yasta kimsa phaxsitxa, yasta suxta phaxsiruxa, yasta obranak entregaxanpi, ¿no? Entonces, ukatwa quizás también jiwasanakaxa mä juk'a suyt'äwitanwa. Sawitanwa, los hermanos originarios ya hemos llegado al poder. Sistanwa ukapachaxa, nos vamos a manejar nosotros mismos, sasina, ¿no? Pero también hay veces uka tuqinxa mä juk'a chaxrantanirakipi aka ideologías como capitalistas uka tuqinakatxa, como por ejemplo aka jilata Quintana, Romero, ukanakarurakipï jiwasanakaxa, mä juk'a waqaychi aka jilata Evo Morales. Entonces, ukatwa jupanakaruxa pantjasiwiraki aka jilata Evo Morales, ¿no? Entonces, aka primera gestión tuqinxa, kullaka, Evo Morales ha trabajado. Hay que saber valorar también, kullaka Carla. Por ejemplo, el primer trabajo que ha realizado ha sido la Constitución Política del Estado Plurinacional. En ese contexto de la Constitución Política del Estado Plurinacional, kullaka Carla, jupaxa uka constitucionanxa uchawiyapï casi el 25% de los artículos, ¿no? A favor de nuestros hermanos y hermanas, a favor de lo que es pueblo originario, a favor del tema del tierra territorio, ¿no? Entonces, ukatxa uñstawirakiwa la ley 031, autonomías, ch'axwapxarakïn jupanakaxa sasina, a ver, autonomía, autonomía sasina. Chawka autonomía utjiwa la ley 031, autonomía departamental, regional, municipal y autonomías indígenas originarios. Jichhüruxa, kullaka, janiwa mä municipios aka departamento de La Pazanxa utjiti como autonomía municipal. No hay un autogobierno municipal, kullaka. Inamayakixiwa uka leyaxa. Jichhüruxa municipionakaxa chutukixapxipï. Porque hay una ley de 031 que habla de las autonomías. Un municipio, lógicamente, tiene que cumplir una ley. Entonces, tiene que ser con carta orgánica y tiene que ser con su autónomo municipal. Pero uka tuqunxa, janiwa waqaychatäxit, kullaka, ¿no? Uka Ley 031 jichhüruxa inamayakixipi. Janiw waqaychasxipiti ni en la gobernación, ni en los municipios, ni regionales, ni autonomías indígenas originarias. Por eso, hablando en ese tema, kullaka, jichhürunakanxa kimsaqallqu autonomías indígenas originarias hay, pero mayormente en el oriente, ¿no? Uno hay aquí en tierras altas, que es por Oruro, ¿no? Ukhamay, entonces, uka tuqu también, uka tuqunxa, jilata Evo Morales valort'ayanakiwa. Jichhüru, por ejemplo, utjiwa 47, perdón, 342 municipios a nivel del Estado Plurinacional. Pero también jilata Evo Moralesaxa, qhanaña pawaru, qhana evistaw sapchitan, pero estamos en un análisis, ¿verdad? ¿No? Uka tuqunxa, jupanakaxa, jilata Evo Moralesaxa, sapa municipioruwa churawayi, ¿no? Canchas sintéticas, tinglados, hospitales y colegios. Ukhama. Entonces, si estamos hablando de 342 municipios, ¿cuánto ha invertido? Y también estamos hablando las viviendas estatales, ¿no? Uka viviendas sociales, khitinakatixa mä k'a jani, mä k'a utacht'asiñ puyrkap jilat kullakanakaxa, ukanakarusa churawayapxarak. Entonces, uka tuqunxa walipi irnaqt'awi utjaskänxa, kullaka Carla, ¿no? Entonces, en ese término también, quizás, kullaka, ukanxa utjänwa Mi Riego 1, Mi Riego 2, Mi Riego 5, Mi Agua 5, casi mayormente también uñast'asiwiwa irnaqawi jilata Evo Moralesanxa, uka pä gestionanxa, ¿no? Ukatxa utjawayarakiwa, kullaka, quizás mä k'a nayrjaxa, irnaqirinaka, así, trabajadores asalariados, sindicalistas, uka tuqunakanxa, khitinakati empresan irnaqkapxi, aka privadas o estatales, uka tuqunakanxa, kullaka, sinti jisk'achataw utjäna. Por eso se ha creado también un Ministerio de Trabajo, ¿no? Uka programas creasiwirak kunatak, arxatañataki a los hermanos y hermanas salariados para que ellos también fortifiquen su trabajo laboral, uka tuqun. Uno también se ha creado el FDI, programa FDI. Jichha kunas amtäwinxa aka programa FDI, aka tuqunxa, uka amtäwixa era pues para erradicalizar la pobreza. Ukatwa jilata Evo Morales también jupax churawayi, jumanakaxa autoridades originarias, dirigentes, jumanak pachpa aka proyectonak lurasipxam sasapisi. Entonces, uka tuqunxa, kullaka Carla, sartatawa, uka proyecto lurxañän sasi. Pero utjapiniraktanwa mä qawqha jilat kullakanakaxa, jani uka proyecto sum waqaychäwixtantix, entonces, jiwasanakaxa uñt'asiwixtanwa, ukatwa sistanxa aka jichhüru tantachaskap uka jilatanakaxa sasina, los indios no saben manejar la economía, sistu, ¿no? Indionakaxa yast lunthatasirkamakiw manti, sasi. Entonces, uka tuqunpi, uka dirección de FDI apkatäwixtan jichhüruxa municipior. Pero nanakaxa aka ayllu Liki tuqunxa, kullaka, aka comunidad originaria Payamayanxa, nanakaxa aka FDI apsuyaptwa, ¿no? A la cabeza de nuestro hermano Tata Ignacio, ukharu yanapt'atarkin. Entonces, aka FDI mayormente casi, mä sapa beneficiario beneficiasiwiwa casi a 35.000 bolivianos, kullaka. Entonces, uka yanapt'äwixa utjänpi para erradicalizar la pobreza, sasi. Pero jichhürunakaxa, hermana, municipioruw apkatataxi. Jichhüru municipioxa janiwa uka FDI-mpix, kullaka, lurxiti el desarrollo productivo. Ya no está haciendo el desarrollo económico para las comunidades, para los comunarios, para los dirigentes. Ya no. Jupanakaxa yasta apnaqapxiwa puwapäkaspas ukhama. ¿No? Entonces, puwakxa y hasta malversación de fondo, uka tuqurukipï aka municipionakax apxapxix, kullaka, ¿no? Entonces, por eso también, kullaka, uka tuqunxa amuyasxänxa, también aka jilata presidente sawayänwa, ukapacha Evo Morales akasax sasina, no tiene que haber corrupción. El hermano que robe, sea municipio, gobernación o en el Estado como ministerios, ellos tienen que ser publicados, ¿no? Por mediante medios de comunicación, jan jumanak chiqapxañamatak mayan mayan, sänpi. Entonces, ukatwa, uka gestionanxa, kullaka Carla, uñch'asiwixa, mayormente sasina, wali corrupcionas luraskas, sasi. Pero en la época ideología colonial, uka tuqunxa, akham pusi iskinan jist'antasipï jupanakaxa lunthatapxänxa. Si Samuel robaba, nadie le decía nada. Vos también ya te toca robar, ahora te toca robar, entonces nadie vamos a decir. Ukat jupanakaxa janiwa medios de comunicación uka tuqunakarus sapxapxäntix, kullaka. Entonces, ukanxa janis corrupcionaxa utjkaspax ukhamapï, amuyasinxa, kullaka Carla. Imxatasipxänay jupanakpur. Ukhamawa, kullaka Carla, ¿no? Ukhamaw jichhaxa, hermano Delfino, ukampirusa ñawinpachar atipjañatakix jichhüru tantacht'asiwayapxi, amtawayapxi Movimiento al Socialismo, MAS-IPSP, uka tuqit nayaw irpirit. Maysa tuqit nayaw, aksat tuqinxa waljanit sasin wal tupt'asipkaspan, yant'asipkaspan, ukham amuyasiway, khaysa Cochabamba markan, ukhamaraki aka Plaza Murillo tuqin. Ukhamawa, kullaka, ¿no? Jichhüru uñjawitänwa medios de comunicaciones, redes sociales, uka tuqunakan. Entonces, jichhüruxa quizás aka Evo Moralesat parlkasaxa, jupaxa mä k'at trabajonak uñstawiwa. Entonces, khitinakas jichhüru uka jilat kullakanakapï sarapxixa khaysa Chimoré markaruxa. Kunataki jupanakax sapxiwa, hay veces nanakaxa saraqaptwa comunidades, ayllus, kawkhanti jakastan ukakan. Entonces, jupanakax sapxipï, hay veces, Evo kutt'anpan, porque Evo utjka, presidentïkän ukapachax qullqis utjchïnxay, sasapï lurasiwiyi, ¿no? Ukat yast aka Alto markans quizás, kullaka, jichhürunakax janiwa gas aljaña utjxiti. ¿No? Pero mayormente jichhüruxa gas domiciliario unixtanpï, kullaka. Entonces también ha sido un proyecto inmenso también en la gestión del señor Evo Morales. Entonces, ukatwa jichhüruxa Evo Moralesaxa ya está fuerza mediñ munakipniwa, ¿no? Jichhürus uñjawiraktanwa uka estadio Chimoré tuquruxa, waliwa phuqhantapxi, phuqha, ¿no? Pero jupaxa janiwa convocawikiti servidores públicos, sino khitinakatixa autoconvocatorio jupanakaxa, ukanakapï jichhürux sarantawayapxi, ¿no? Entonces, ukanxa, kullaka, jiwasanakaxa payar t'aqtata uñjastan, ¿no? Janiwa utjxiti mä ideología fundamentalizadora para el pueblo del Estado Plurinacional, uka tuqun. Entonces, ukatawa, hay veces jichhürunakaxa llakiskaña aka tuqunxa sasina, porque también jilata Andrónicoxa, también jupaxa, también arkxaruwirakchixaya como segundo líder de Evo Morales. Entonces, jupaxa también janirakï jikxatkitix Evo Moralesat jichhürusa, ukanxa uñjaraktanaya, ¿no ve? Entonces, ukatawa jupanaka también amuyapxarakpachawa, porque también deben tener asesores jurídicos, ¿no? Nacional, internacional. Entonces, ukanxa, jupanakaxa, ya en la marcha donde han venido para la recuperación de democracia, sas utkap ukanxa, ya han medido fuerza. Porque ha sido una convocatoria quizás ni siquiera muy legible, pero los hermanos y hermanas que verdaderamente han visto también el trabajo del hermano Evo Morales, han presenciado en la marcha, pues, ¿no? Entonces, en ese tema fundamental, quizás, hoy, por ejemplo, también hablando del MAS-IPSP, sí o sí se ha dividido, kullaka, ¿no? Jichhürux. Entonces, uka jilatanakaxa, arxatixa, jichhüruxa Chimoré markaru sarantapxi. Entonces, uka tuqunxa, kullaka, quizás también amuyt'añarakispawa un análisis el tema del señor Arce Catacora, jichhüru presidente del Estado Plurinacional, uka jilatan, y como también David Choquehuanca, ¿no? Uka tuqunxa quizás, kullaka, niyawa pusi mar saraqata aka gestión presidente del hermano Arce. Uka tuqunxa, kullaka Carla, mäk'a chhaqtawiwa proyectos, programas, janiwa utjiti Mi Agua 5, Mi Riego 5, janiwa utjiti UPRE, kunamatï sapxänxa, programa Evo Cumple. Ukanakaxa, programa Evo Cumplexa luränpï tinglados, canchas, hospitales, aulas, pero proyectos magnos, no de 100.000 dólares, sino ellos hablaban de por lo menos 10 millones, 15 millones, esos proyectos. Hoy en día con el hermano Arce ya no se ha visto este tema, ¿no? Entonces, en ese normativo, hermana, también nuestro presidente hoy un poco lo ha restablecido, o sea que ya ha establecido la economía nacional. Y como también, por ejemplo, combustible, kullaka Carla, es el segundo sistema de la sistema ideológica, es el segundo sistema, porque si no hay combustible hoy en día a nivel internacional, a nivel mundial, a nivel del Estado Plurinacional, no hay movimiento económico. Ukatpi, por eso hay veces jichhürunakax kullaka, janiwa utjiti aceite, janiwa utjiti arroz, porque janiwa satawixapxiti al 100%, porque ya no había combustible. Ya no había un apoyo al desarrollo productivo. Jumasa markaman uñjawipachatawa kullaka Carla, nanakasa uñjawiyapxaraktu ayllunakanxa, janiwa apoyo utjiti. Janirakiwa utjiti movimiento económico, kunamatixa jach'a proyectonak luraskäna, tinglados, canchas, carreteras, hospitales, aguas potables, ukanakanxa, uka proyectonakanxa, jilatas kullakanak irnaqir anthapinpi. Pero uka proyectonakax jichhürux kullaka chhaqhawixiwa. Entonces, chhaqhawixipanxa, jichhüruxa, ukatwa mak'a q'ala ch'usartanxa económicamente a nivel de Estado Plurinacional. Ukatwa ch'usartanxa por tema del dólar también, kullaka, porque aka dólar tuqunxa, kullaka, quizás nayra gestionanxa mayormente, kullaka, ¿no? Amtsnawa eran pura empresas nacionales, pura empresas bolivianas. Pero jichhüruxa, jilata Arcexa, jupaxa más potestad churawiwa a las empresas privadas. Entonces, aka empresas privadas tuqur jupanak, uka empresa, importación, exportación lurkix uka tuqunxa kullaka, kunsa jupanakaxa lurawiyapxi. Jupanakaxa aka ch'uxña dólar qullqxa apasiwixapxiwa, kawkha markati jupax jutk'uka, kawkhas jupan país, uka tuqupaxa, uka tuquruwa apasiwixapxix kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatwa mayormente jiwasanakaxa ch'usartan jichhürux. Claro, también jilata Arce, jichhüruxa phuqhantarakiwa, ¿no? Pero mayormente puro servidores públicos, Plaza Murillo phuqhantiw, también jupax, pero servidores públicos, ukatwa nayasa jichhüruxa makatanxta porque janiwa utjiti atención aka ministerios, direcciones, viceministerios, uka tuqunakan. Mayormente, jichhürux sarawixapxiwa a festejar el aniversario del MAS-IPSP, uka tuquru, ¿no? Entonces, ukatwa mak'a wali llakthaptañjam jichhüruxa, porque payaru t'unanuqatawa uñjastan kullaka Carla. Kamachkarakiñan, ukhamatwa qhanañcht'away hermano Delfino, kaysa Cochabamba markana, ukhamaraki aka Plaza Murillo uksa tuqinwa walipin uñjatarakin organizaciones sociales, CSUTCB, Bartolinas, taqi ukanakaw ñamakisa, akaxa chikanchasawayapxsasina, ukampirusa kamachkarakiñan jichhaxa, yant'asiwinakaxa, elecciones generales tuqitakix kunjamas purit utjarakin hermano Delfino, porque ñaw aka Tribunal Supremo Electoral uksankirinakasa jaysawayapxi, tata akaxa García jupaw sarantani, jupaw p'iqt'irixa sasin, maysa tuqirux janiw jupanakax sarantkit sasin, aksa tuqit hermano. Ukhamawa kullaka, ya está elecciones judiciales pasatawa. Jichhaxa lup'iñasawa elecciones generales, elecciones nacionales uka tuqun, ¿no? Pero akanxa kullaka jichhüruxa janiwa utjiti una organización política que tenga una propuesta para sacar la economía del Estado Plurinacional. Janiwa utjiti. Janiwa utjiti una propuesta para explotar nuestros propios recursos naturales. Janiwa utjiti para el desarrollo económico del área rural. Kunams jiwasanakax qullqichasn ukax kullaka. Jichhüru, por ejemplo, tantachasipxi, también aka oposición tuquxa, ukat utjarakiw jisk'a partidos políticos ukanakanx, pero janiwa propuesta suma uñt'äwi utjiti. Mayormente quizás aka tuqunxa kullaka Carla, janiwa empresa privadaki generkiti economía. Khitinakasa aka a nivel del Estado Plurinacional tuqun generixa economía, nuestros hermanos, hermanas comunarios, los que son del ayllu, del marka, suyu. Uka tuqunwa utji recurso natural, oro, zinc, plata, petróleo. Ukawa generi economía a nuestro Estado Plurinacional uka tuqunxa. Entonces, jichhürunakaxa, janiwa utjiti esa ideología política originaria del autogobierno de las naciones, pueblos indígenas originarios. Jichhüruxa wal ch'amanchsnaxa a las autonomías indígenas uka tuqurux kullaka Carla. Mä ejemplo, si municipio Pucarani puede conformar su propia autonomía y si tiene recurso natural como oro, zinc, plata, puede ser potencia económica, puede generar su propia economía, puede generar su propio desarrollo productivo. Pero jichhürunakax municipionakax, kullaka, mayisipkakiwa Estadota. Estado yasta churitay aka impuesto tuqunakata, regalías de las cooperativas mineras, impuestonakat ukakiwa lurataski. Ukampikiw sarnaqata. Ukampi sarnaqata. Utjarakiwa, si conformamos unas autonomías indígenas originarias, kullaka Carla, jiwasanakaxa, también podemos trabajar con exteriormente como autónomos, porque ya vamos a ser un gobierno autónomo, potenciar económicamente, eso es lo que queremos hoy en día. Entonces, ukatwa jichhürunakaxa janiwa utjiti. Por eso, hermana, jichhürunakax MAS-IPSP, aka jilata Lucho y David jupa saranixa, o yaqha saranix, kullaka, amtkätaxa, jupanakaxa janiwa utjiti ideología política originaria. Janiwa, jilata Grover García, janiw jupanxa p'iqipax yatkiti todavía qué es un ayllu, qué es un marka, qué es un suyu, qué es tierra, territorio. Janiwa. Jupa todavía es quizás abogado, pero es teórico. No tiene un base fundamental, ¿no?, para optimizar y dirigir a una organización política que el MAS-IPSP es grande a nivel del Estado Plurinacional, uka tuquna, ¿no? Entonces, ukatwa, quizás aka jilata Evo, Andrónico, uka tuqunxa, jilata ukanakaxa, cualquier partidorus saraspaxa, jupanakaxa atipapxaniwa. Kunas sañax uka tuqunxa, kullaka, es como en el fútbol. Al jugador no lo hace el número 10 ni el 11, no hace el nombre del equipo, sino en la cancha juega el jugador. Y el quien sabe jugar, mete nomás los goles y va a ganar nomás, pues, ¿no? Entonces, uka tuquwa wali jupanakaxa amuyt'asipxañapa aka sarxarañatakisa, jiwanakasa, ayllunsa, markansa, suyunsa, amuyt'añasawa. Aka ideología política parlañatakix, jilat kullakanaka, tantachäwinakan jumanakaxa, por lo menos media hora parlasiñapawa. Jichhürunakaxa chhaqhaytanwa, aka comunidades, municipios, uka tuqunakan. Jichhürunakaxa ch'axwasktanwa, jumaxa janiw juttati uka reunionar y hasta multaw pagañam, sasin, janiwa mä intercambio de ideas utjiti, parlthapiwi jiwasanakpura, kullaka Carla. Ukhamawa. Ukhamawa chiqas, hermano Delfino, utjañapaw jiwaskamp parlthapiña, amuyt'ayaña, talleres ukanakampi, líderes jupanaka saraqapxaspan, amuyt'ayanipxaspan, jay uka tuqinakat, sapa aka tantachäwinakan, aka elecciones judiciales, aka elecciones generales, jay ukatak phuqt'askarakïn jutiri maranxa. Hermano Delfino, taqi chuymampiw jallallt'awayasman purt'aniwayatamata, ukhamat jay arxatt'awaytana, akxarunakan juk'amarus kipt'askakiñäniw, jichhax a ver kunjama wakicht'asipxañanakapas, khitinakas candidatos, diputadonaka, diputadanaka, sarantapxarakini, kunjamapxañanakapas jupanakaxa, yaqhip pachanakax janiw constitucionsa uñt'apkiti, jupanakakiw mantantapxi, ukat yaqhip pachaxa markasax, Bolivia markasax aynacht'at jikxatasiraki, hermano Delfino. Muchas gracias. Walikpin purt'aniwaytax, hermano. Walikiwa, kullaka Carla, wistatampi wali yuspart'atätawa akhama mä amuyunaka qhanañcht'äwitana, ¿no? Jupanaka también amuyt'asipxañapatak, janiwa jiwasax, kullaka Carla, yatir yatir tuktant, sino mä amuy qhanañcht'äwitan, jupanakasti también amuy apsupxañapatak, ukat aka tantachäwinakanxa mak'a intercambios de idea, lup'iwinaka aptapxañataki, ¿no ve, kullaka Carla? Mä jallalla también a Radio San Gabriel, ukhamaraki mä jallalla a toda la población de nuestro queridísima Estado Plurinacional de Bolivia. Gracias, hermano Delfino.